Süla a zeko, a khrie mu mengu tuoyakezhako, a keneiko mu a tsüreko, nieko Niepuu nunu medi tha zoliecie, a khrieko. Tarhokeshü. A Euodia mu Suntuke unie bu Niepuu nunu nu puo chü zolie nu di mhüshüya. U, mu ha rei, a tieseketho, Sizika, a n bu thenu hanie khruohilie sashü nu pushüya. Unie Klement mu a se mhachüyakezha kerhei leshüda nu u za thulieketako rei se dieliekevi lietho nu u rei chü di a khruohilie vi zocü la. Niepuu nunu nie nei si tuolie, a nie bu sie pu rei, nie nei tuo zolie. Nie nu kemeneu themia kehoupuo bu rei siliecie, Niepuu penuo bate. Mhapuorei le nie nu kemezhie hie. Derei mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie di nie tsopfüko bu cha mu meru ba zo silie. Silero Ukepenuopfü nule kesi kele pete ki rükri keso thuo Khrista Jisu nunu nieko melou mu nie medoko rügu se balietuo. Thela nu, a khrieko, mha kehoupuorei ketho chüko, mha kehoupuorei theru chüko, mha kehoupuorei mezhü chüko, mha kehoupuorei mesa chüko, mha kehoupuorei u nei chüko, mha kehoupuorei u peviliekeviko, mu vi rükri zo chüko, mu tseliekevi huonie ro, süko le ba zo liecie. Nieko a ki nu silieketa, mu lielieketa, siro a geinu rünyülie, mu nguketako, mha süko chü zolie, siro nu nie ze tuolietuo. Filipiko thuthe kepfüsoko nunu thepfü.